अंडा बचा ले रे, बिल्ला बचा ले, वो अड़ंगा बा मार देगो। आ, मार दे। आज के बाद दिख मत जाइयो कुआ पे आके। अरे अरुण भैया, देखो तो सही, अड़ंगा बा की बोर कसी पक री यार। हाँ यार, तब तो बोर खाने चले नी। हाँ, चलो, चलो, पर सुनो तो सही, वो अपने देख नी ले यार, नी तो अपने है नी भोत पजाएगो। वो है नी, ओका घर का सामने वो रस्तो है नी, ओपे से भी कोई के नी हिटवन दे यार, इतना खराब है वो बा। अरे नी यार। हाँ दादा, और गांव में बस है नी उनकी बोर पक री है, और वो तो अपन आई गया यार, नी तो गांव में कोई की हिम्मत नी है कि उनकी बोर का नीचे पग धर सके। तो अपन एक काम करो, चुपचाप बोर खा लो, ढब्बू ढब्बू बोर है, मीठे मीठे है नी। हाँ, चलो, चलो। चलो। अरे बाजी देखते रही, बाजी नी आए पीछे। हाँ, देखो, कच्चा देखो। भी मीठा लग रहा। मत करे यार। हाँ यार। ठीक है दादा। इल्लड़ मत खा जाइयो देख के। हाँ, हाँ। इल्लड़ तो नी है मैं? देख के खा लो, देख के। हाँ, हाँ। बाजी नी आए, देख रहे जो। अरे यार अरुण भैया, देखो सही, बोर पे तो हाथ ही नी पहुंच रहे यार, और ऊपर तो देखो कितना ढब्बू ढब्बू बोर लग रहे यार। मैं तो एक काम करूँ, झड़ा लो यार। हाँ, जल्दी जा। हाँ। हट जा, तो लगे लगे मामा आते नी है। अरे, मीठो जो बोर रखे है यार। पिल्ला। हट जाओ रे, एक बार और झड़मा मैं अब। क्यों रे, कई बोर खा रे क्या अड़ंगा बा कुआ पे? अरे बाप रे, अड़ंगो बा आ गो अरुण भैया, अबे कई होएगो अपना? हाँ यार, कई मालूम कई होएगो अपनो अबे तो। अच्छा, अबे कई होएगो? अबे इन डंडा से मार मार के तो मैं कुल्ला सुजा दूंगा। गांव में कोई की हिम्मत नी, मारा कुआ पे आके मारी बोर खा ले, और तम बोर खा लिया। अरे बाप रे अरुण भैया, भगो नी तो अड़ंगा बा अपने नी पोन सुजा देगा। अंडा बचा ले रे, बिल्ला बचा ले, वो अड़ंगा बा मार देगो। आ, मार दे। आज के बाद दिख मत जाइयो कुआ पे आके। कई विशाल भैया, नयो कुओ खुदवा लियो तमने? हाँ यार, कल ही तो खुदवायो। नी यार। हाँ। वाह यार, पर यार विशाल भैया, कल तो हम बच गया यार। क्यों? अरे इना गाँव में तमारे बताऊं। नी, बैठो आराम। ले चल बता, इनंग इनंग सामने। बैठो यहाँ, बैठो। अरे असो होयो, हाँ, कि हम काल जा रहे थे इनंग, तो हाँ, अड़ंगा बा की बोर है नी, हाँ, वा बहुत पक री है, तो हमने सोची चलो यार बोर खा ला, तो हम बोर झड़ाए सरी बस थोड़ा बहुत, और जो अड़ंगो बा आयो तो हमारा पीछे लग गो दादा हो, तो हम तो भग्या। और ना दादा, मैं तो वहाँ जी पड़ गई कदी, उठा के नी लाया, तुम्हारा तो हाथ पे मैं भेला कर दे। अरे यार, तम भी ना अड़ंगा बा से डर गया। अरे मारी गेल चलो, चुपचाप बोर खा के जाए, तम के रे बोर पक रे, तो मैंने बोर नी खाया इस बार तो। चलो, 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 चलो। चलो। चला? अरे भैया, मैं तो नी जाऊँ। कदी आज फिर पाछो भगने को मौका आया तो मैं पड़ जाऊँ, मैं माँ मारे को। अरे हाँ यार, ऐसे भगाए को नी, अपन तीन ही चला। जाओ तमी, नी जाओ। चलो, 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 जल्दी चलो। देख के आसपास। अरे मैं झूड़ूमा खा जो सही। और बोर तो एक नंबर, एक नंबर लग गया। अरुणा, ओए हट जा। लग गए तो मारा माथा जाएगा मोटिया। हाँ, हाँ। और बिंदु, बिंदु, बिंदु। ओए, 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 मैं झड़ा, मैं झड़ा, मैं झड़ा। थारी मारूंगा। हाँ। इस तो अरे सी भैया, खा लो नी यार, की मार रही लकड़ी क्यों से यहाँ? हट जा, हट जा, हट जा, हट जा। हाँ, एक और। हाँ। पिल्ला, पिल्ला, हट जा, हट जा, मैं बात नहीं। अरे यार, जो झड़ा रहे हो, हाथ तो आ ही नहीं रहा। ओ विशाल भैया, इमे इल्लड़ भी है। ओए, इल्लड़ खा ले, इल्लड़ खा ले, इल्लड़ खा ले। निकाल, हट। ओह नो! सही में इल्लड़ है। नो और झाड़ो। हाँ, हाँ, हाँ। ओए, हट जा रे भाई। हाँ। नाक कान फूट जाएगा, काणो बेरो हो जाएगो। सगाई भी नहीं होएगी फिर। रुक जा। और कच्चा भी मीठा लग रहेगा तो। हाँ यार। क्यों रे, तम फिर आगा बोर खाने, तम आई तो। अरे विशाल भैया, अबे कई होएगो? अरे कई नहीं होएगो, घबराओ क्यों, मैं है को सरी। चलो अड़ंगा बा कन चला। हाँ, चलो। क्यों रे, तमारे कल ही समझाया तो मैं, यहाँ बोर मत खाओ आके, तम फिर बोर खाने आ गया? अरे बाजी, मैं तमारा पैसा देने आया, जो देना था, ये दो खा रहे बोर तो तमारा। अच्छा, तू पैसे देने आया तो और ये दो ही बोर खाया था, तो पकड़ इनके दो ही के, आज मारूं मैं, पकड़। अरे, अरे, पकड़, पकड़। मारो। मारो। पकड़। अरे भैया, अरे, विशाल भैया तो गद्दारी कर गया यार। आपने मार करवा दी। बोर खाने आया हुआ? ए, बोर खाने आया हुआ?